Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Туэ бусы ужъёс мийым сярысь ог 10 нуналлы бергес кутскизы. Туннэ Вавож, Можга но Алнаш ёросъёсын гырон-кизён ужъёссэс 70 процентлы быдэстӥзы ни. Гуртъёслы ужъёсты беромытэк быдэстыны ужпум пуктэмын. Та сярысь вераськон мынӥз Элькун Азьмурт дорын ортчем кенешонын. Али шаерамы 275 сюрс гектар музъемъёс гыремын, 75 сюрс гектар валэс юосын киземын. Нош етӥн кидыс 500 гектар муос вылэ согемын. Куд-ог возёсъёсын вазь вуись юосты кизёнзэс йылпумъязы ни. Та ласянь висъяськизы Вавож, Кизнер, Можга, Алнаш ёросъёсысь азьмынӥсь хозяйствоос. Тулыс бусы ужъёслэн мынэмзы шаерамы рос-прос чакласа возиське. Элькунамы та вакытэ нимысьтыз штаб ужа. Озьы ик соос ёросъёсын но кылдытэмын. Тулыс бусы ужъёсты ортчытон понна миллиард 200 миллион манет коньдон висъямын. Тулыс кысык вакыт дыръя чик но мултэс уз луэ ужась киос, гырыны-кизьыны кулэ. Кияса ёросысь Вуж Шаля гуртын агротуризмъя угет усьтыны чаклало. Тунсыкоеныз тодматскем сяна, татчы лыктэмъёс рос-прос ужалозы, ыж возьмалозы, уриськозы, скал кыскозы. Гурт улон чеберлык бордын ӧвӧл, со уж вылын. Та дырлы уж дугдылытэк пӧзе, куно пумитан корка дась ни. Гурт улонэн тунсыкъяськисьёс но вуо гинэ, нуналлы лыктэмъёс понна табань пыжо. Мед куач-куачкен ӝожни. Нош кулэ ке, мунчо но эсто. Кызьпу веникен шуккиськыны мылкыд карисьёс шедё. Пётр Ёлкин но вал. Тодӥськод-а сое? Паймиз но, та бон кинлы, асьтэлы гинэ, калыклы-а луоз шуса юан сётэ. Мон шуисько, калыклы, ваньмызлы. Татчы зол, калыклы пе луоз-а та. Та угетэ лыктэм адями гурт ужез ас вылаз шӧдыны кулэ. Али ужатыны уг луы на, одӥг нунал куспын уд дышы, рос-прос кариськыса кык нунал ке но татын улоно. Нош со понна гостиницазы вуымтэ на. Со дась луиз ке, куноос скал но кыскозы, ыж но возьмалозы, вал но кыткозы, оло гырыса но утчалозы. Мед дӥсяськоз, мед адӟоз, кызьы потэ со, а то соос малпало, вот, буханка нянь писпу йылын будэ ни. Мукетыз но озьы ик будэ, но мед адӟозы, кызьы со будэ всё-таки. Кытысь потэ нянь но, мукетыз но. Атаезлэсь ужзэ ас кияз басьтыны малпа бадӟым нылыз Алёна. Со ик кивалтоз но бадӟым угетэн. Милям папа лэсьтӥськон кутскиз, ми ум валаське вал, мар со лэсьтэ. Корка пуктӥз. Пробной корка пе пуктом, учком пе, кыӵе мар пӧрмоз. Пуктӥз корка но, таре кыкетӥ корка борды кутскиз. Ми ум валаське, мар тон ужаськод, малы тон бусые корка пуктӥськод. Сразу шуэ, туризмъя пе ужалом. Бон мар, шуиськом, со туризм, гуртын туризм луоз-а? Ум на валаське вал ай. Эшъёссы али ик дась ни шутэтскыны вуыны, но кинлы ке шутэтскон, кинлы ке уж. Петровъёслы бадӟым гурезьёсты вырӟытоно на. Малпаназы бадӟым тымет лэсьтон, чорыг выжы уськытон, вӧзаз ик муш бакча луоз. Лыктэмъёс гурт ужез ас пельпумъёсазы мертам бере, ческытсэ но веръяны мед быгатозы. Борис Петров, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Якшур-Бӧдьяысь нырысетӥ школаын дышетскисьёс берло нуналъёсы урокъёс бере стадионэ дыртылӥзы. Школа Совето Союзлэн Геройзлэсь Герман Коротковлэсь нимзэ нуллон понна нюръяське. Соин ик асьсэды котыр ласянь умоен возьматыны кулэ. Парадлы нимысьтыз дӥськутъёс но вуризы. Автоматъёслэсь макетъёссэ дасязы. Парадын ваньзэ сое учкыны, дунъяны луоз. Та ужрадлы дасяськон мынӥз ёросысь мукет школаосын но. Равняйсь! Смирно! Нырысь внутришкольной милям мыно соревнованиос, смотр песни и строя, сэре тӥни самый лучший командаос татын выступать каро. В общем, самые лучшие классы татын возьматозы, кызьы соос строевой ветлыны, это всё посвящённое на 9 мая. Туэ 1-тӥ куарусёнысен шаерысьтымы дышетскисьёс школа формаез дӥсяно луозы. Та ласянь законэ воштонъёс пыртыны чакало Кун Думаысь депутатъёс. Элькунамы 7 ар талэсь азьло ини школаослы форма кутыны ӵектэмын вал. Та дыре пичи классъёсын уноез дышетскисьёс формаосын ветло ни. 2008-тӥ арысен ини Дэри ёросысь Сюськи школаысь покчиос но одӥг кадь школа дӥськутэн ветло. Анай-атайёс но дышетӥсьёс огкылэ вуизы. Нылъёсты азьвыл аръёсы сямен ик дэремен айшетэн дӥсяны, мукет школаослэсь пӧртэмгес мед луозы. Нош пиосты костюмъёсын. Бадӟым классъёсын дышетскисьёсты али одӥг кадь формае дӥсяны секытгес ини, соос ог дышем сямен ветло. Нош покчи классъёсын дышетскисьёслэн со сямазы пыӵалоз. Уката ик одӥг кадь форма дисциплинаез юнматэ, оско школаысь дышетӥсьёс. Дисциплина но туж умой луэ, сэре асьсэос но, соослэн со статус школьника туж йылэ ӝутске, сразу соос валало, что соос школьникъёс ини, детский сад ӧвӧл ини шуса. Тӧдьы фартукъёссы вань соослэн, праздник нуналъёсы ветло. 1-тӥ сентябре тани тӧдьы фартукъёсын, мукет праздникъёсы тани, 9 мая тоже тӧдьы фартукъёсын лыктозы, а так сьӧд фартукъёсын ветло. Выль дышетскон арын шаерысьтымы школаосын мукет воштӥськонъёс но луозы. Выль оборудование басьтыны элькун бюджетысь 68 миллион манет висъямын. Дышетон но лабораторий комплект пӧлы пыро дышетӥсьёслы компьютер, интерактивной доска, проектор, цифровой микроскоп. Оборудование 566 школаослы келямын луоз. Тужгес тросэз кошкоз Ижкаре, собере Можгае но Ува ёросъёсы. Ватсалом на, школаын тодон-валан сётон удысын выльдӥськонъёс туэ йылпумъяськыны кулэ. Таяз арын воштӥськонъёсты улонэ пыӵатон понна федерация 40 миллиард манет висъяз, Удмуртие 539 миллионэз вуиз. 17-тӥ дауре Николай II указ поттэ. Гурт удысъя тодон-валан сётон понна Асан фермаын музъем висъяно. Кызьы огшоры ферма Асан совхоз-техникумлы пӧрмиз, солэн азинскон сюресэз выль книгаын. Вуоно арын Асан совхоз-техникумлы 120 ар тырме. Юбилейлы сӥзем бичетэ пыртэмын дышетсконнилэн ужан амалъёсыз, отын дышетскем дано адямиос сярысь ивортонъёс. Ку тодматскыны луоз выль ужен, тодэ Вероника Ваулина. Асан совхоз-техникумлы сӥзем книгалэн авторез Лариса Шушкова. Со техникумын трос аръёс ӵоже дышетӥсь луыса ужаз. Али пенсиын ке но, тэк уг пукы. 1967-тӥ арысен ини со книгалы материал люка. Дасям ужзэ улонэ пыӵатон понна Лариса Алексеевналы компьютерен ужаны дышетсконо луиз. Я постаралась включить весь материал, начиная с издания указа Николая II, императора Николая II. Он издаёт указ о выделении земли под устройство опытно-показательной Асановской фермы. Это произошло в 1894 году. 300 пала бам вылын трос тунсыкоез луоз. Книгае пыртэмын 500-лэсь ятыр нимъёс. Техникумын 120 ар ӵоже дано дышетскисьёс, соослэн биографиоссы, туспуктэмъёссы. Со книгаез в основном ми поттӥськом, тани 120 ар ке, в основном поттӥськом быдтэм выпускникъёслы. Быдтэм выпускникъёс, соос, потому что кудӥз, ну, кин кытын ужа. Книга али пумозяз вуттэмын ӧвӧл на, ужез тырмыт ай. Выль бичетэн тодматскыны мылкыд карисьёс арлэн пумаз быгатозы ини. Вероника Ваулина, Анжела Поздеева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.